La zia Lidia. Ciao zia! Ecco. Ciao Giusepe! Te spetavo setimana scorsa, sèto Giusepe. Eco, sì, va ben. Te avea tolto le caramele par dolcetto e scherzetto. Sì, che gera la festa de Aulin. Di Halloween, no? Ma no te si mia vegnùo! Lo so, scusa, zia. Vergognoso, pasa a catarme che te dao le caramele, sèto, te le ò tegnùe da na parte. T'ò tolto le sielè a l'orzo che te piaze. Bone, dai, dai. Anca i moretoni, sèto, Giuseppe. Anche i morettoni, quelli mi piacciono, i moretoni. E anca le goleador. Ah, sì. Te ricòrdito, Giusepe, che te le magnavi sempre da picenin, che le se tacava a l'aparechio? Come? Te ricordi quando te gavevi l'aparechio? Che no te seri bon de parlar? Sì, parlavo male, è vero. Te parlai mal, te parlai tuto cosita. Sì. Che quando te tornai a casa da scola i te tolea in giro tuti, che pianzevi. Vero, sì, povereto. Che pecà che te me fasevi, che te parlai tuto cosita, cosita, cosita. Sì, è vero, zia. Te ricòrdito che quando te si tornà, che te volevi fonar nel complesin? Te go dito: "Fia, voi fonar nel complesin?" Che te ghè domandà: "Ve serve uno che sona i fiati?" Sì, i fiati. E alora i t'à dito: "No, ghemo do sasofoni, na tromba, un trombon." Sì, ma no te pol mia sonar i fiati. Che te volevi sonar i fiati. E ti te ghè dito: "Ma no voi mia sonar i fiati, voi sonar i fiati." Te intendei i fiati. Sì. Mama, che pecà che te me fasevi, Giusepe. Vabè, sì. Te seri bravo ne la banda a sonar i fiati. Sì, certo. Andavo a tempo, sì. Te ghè sempre avù la pasion dei fiati. Certo. Te me tolei i cuèrcioli de le pignate e te entrai in casa e: "Eco che riva le mafiorete e mi sono i fiati." Attenta, zia, che ti parte. Ti parte. Voi da casa non sapete cosa c'è dietro tutta questa roba. Vabbè, insoma. Ah, che pecà che te, ma vedo che t'è servìo a portar l'aparechio. Sì. E se no te metevi l'aparechio, te vegnea la sbèsola come Gino Ramina. Chi è Gino Ramina, scusa? Gino Ramina. Quel che ga la sbèsola così che quando piove la se inpienise tuta. Come i pelicani, digo. Da cosa te sito vestìo, Giusepe, a Aulin? Da Dracula, da scheletro, da zombie, da disocupà, da cosa? Da disocupà, insoma. Oh, la t'à sempre piasto la festa de Aulin. Te ricòrdito quela volta che te gavevi magnà tante de caramele? Sì. Ma tante de quele caramele, ciunghe, cicolata, pastroci, che te è fato la note in bianco, che te gavevi el stómego duro. Duro. Fis. Fis! Fis! Sì, ok. Senti, sì. Che te avea fato el tapo, no te seri più stà. No, vabè, sì, cambiamo discorso, zia, perché... Te ricòrdito, Giusepe, che ghemo dovùo ciamar el dotor Cagnon? Te ricòrdito? Ah, quello. No, il famoso dottor Cagnon. Sì, che t'à fato la pereta, te ricordi? Mi ricordo, sì. Dopo te si stà mejo, sì. Sì, meno male. Ma grazie. T'à tocà saltar la scola par na setimana. Però, adiritura. Oh, te ghè tanta de quele cache. No, va bene, insomma, sì, grazie, zia, grazie. Anca se la te serve go ancora la pereta, sèto Giusepe. Sì, sì, va bene, va bene. Ancora quela famosa. Sì, la tegno su in granaro, no buto via gnente mi. Ah. Un museo. Varda, Giusepe, ma mi go da averghe ancora anca l'aparechio con tacà le goleador. No. L'ò miso rento el celofan. Vabè, insoma, che... Ci merita, Giusepe. Sì. Se par caso te senti qualcuno che ghe serve, dighe che te ghe le nome. Ma no, beh, vabbè, ma no, dai, zia Lidia, no. Che povereti, magari no i ga schei. Ah, sì, ho capito, vabbè, ma non è che può usare... Metterò l'annuncio. Basta che te ghe cavi el toco de goleador. Sì, abbiamo capito, vabbè, no, beh. Coso, sèto Giusepe... Grazie. Go da averghe anca i ociai da vista che te gavevi. Sì. Sì, buto via gnente mi. No. Te ricòrdito che i te gavea ordinà i ociai da vista da riposo? Sì, è vero. E te i metevi solo par ndar in leto. Sì. Ma anca quei, i t'à fato ben. Sì. Parché se no, a st'ora qua, te gavaresi vu el can lupo. Sì. I go ancora in granar, se te senti qualchedun che ghe serve. Chi? Go ancora anca el to caval a dondolo, te ricòrdito? No. Quello magari. El caval a dondolo, el trenin de legno. No. Le machinete che te robai a la Standa. No, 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 no. Go ancora anca l'enciclopedia de Conoscere, te ricordi? Ah, sì, sì, beh, bella quella, storica. Che ò finìo de pagar le cambiali el mese pasà. Addirittura. Gh'era ancora i sesterzi. E go ancora anca el vaseto asuro con i... No, no, vabbè, ah, sì, vabbè, zia. Quando te fasei le cache. Ma sì, grazie, va ben, lasciamo stare. E anca el pisin te ghe fasei rento. Sì, vabbè, vabbè. Zia, possiamo... Arda de farlo el pisin. Sì, certo, zia, stai tranquilla. No tegnerlo, che dopo te fa mal el ciceta. Vabbè. Abbiamo qualche messaggio, zia, possiamo leggerlo? L'oliva! Ne abbiamo più d'uno. Collaborazione con Oxigenia, acqua arricchita d'ossigeno, Autozai, agenzia matrimoniale Subito Amore, Vignola Termoidraulica, lucanoleggiopiattaforme.it.